နမ်းထိုးကျော်ထိုး အာႏသောႏ နံꩻမီႏသိုပ်ချီ ဒီးတနင်္ဂနွေယိုနာ အကလုတ်အကမ အနမ်းထိုးနာ အသင်တဲ့ အဝိစာ ကွဲးတော့ တနင်္သာယိုနာ ရအခမရ တခါခမ စစ်စစ် နေ စစ်ပါဦး။ ဒီတမုံမုံ တနင်္သာယို မုံစီလို တခါခမ နေ မလို့ တခါခမ ဒီပို့ နေ ဒီပို့ပါဦး။ မဒီ အဲ့ဒီစကား မစစစ်စစ် နော်။ နား စစ်လို့ စစ်တယ် ဘာသာ ဥပမာ ယို က ဘဲ စကား တေကို ဖာဆို လီဆို လီ ကျုပ် လီ တေကို ပေါ်လာတယ်။ အဲ့ဒါကိုဆိုပြီး တဲမင်း က ဆက်စနေ။ ဒီတိုင်းမှာ တယူတော့ စစ်စစ် ဘိုင်ဘိုင် ဆက်နော်။ နော် ဝေးကြည့်နေတော့ စစ်စစ် ဒီမှာလည်း မွေးဖာ အရာပခါယို မွေးဖာ စမဲဦး ဒီစစ်နော်။ ဒီစစ်ထုံး ဒီစစ်ခါ တိုက်ခါနေအောင်။ စစ်လို့ ဘုရား လူတွေနော် ဘုစစ်တဲ့ ဒီဖာစစ်တဲ့ တော့တောင်းပန်စနာ တော့တောင်း နော် နံတစဲး တောင်း မီးမွေးဖာစစ်တဲ့ ပြောင်းခါရ နံတစဲး တောင်း မီးမွေးဖာစစ်တဲ့ ပြောင်းခါရ တဲ့ နံကယူနော် အလိုတော့ ဘယ်လျက်ကျူ ဘုရား စောပြီး မနာတော့ ဇာတ် ဘယ်လျက်ကျူ ဘုရား စောပြီး အော် မနာ စဲ ကောင်းလား ဘယ်လျက်ကျူ ဘုရား စောပြီး စစ်စစ် ဒီက နောက် လို့ က နာ စစ်စစ် တောင်း မွေးဖာ ပြောင်းခါရ မွေးပြောင်းခါရယို စစ်တစဲး တောင်း တဲ့ စစ်နဲ့ တုံးစဲး တော့ မှာ တုံးတော့ ပါ ပြောင်းခါရ ပါလမ်းနာ မွေးမှာ အခု ဘာလို့ လုပ်နေတာ ခမရ အခု နောက် လုပ်နေတာ ခမရ နောက် မလေး ကြည့်တော့ ပါနော်။ စစ်တလျာ မမိုးတော့ မွေးရ မွေးတဲ့ ကြောက်လို့နော် မွေးရ အဲ့ဒီ နောက် ကို နော် ခွေတဲ့ ခမရ တော့ တမိုင်း ခမရ တော့ မခံတော့ မတား ယူက အမ တမိုင်း ပါ နေ တဲ့ ထား ဒီတော့ တမတား ထွေးလို့ ထောင်တလား မစားတာ ဒီ တဲ့ က စစ်နာ နေ နော် စစ်လို့ စစ်နာ နေ နော် နာမ မွေးကြ မမဲ မူ စစ်နာ စမဲ ကလို ယိုနော် ကထောက်တဲ့က ဟောက်အကဲ ကြောင်ခရာယို ကဒါ စီက ကမဲ စီက ရဲ မ စမဲ ကမနော် စမဲ နောက် တဲ့ ဥပဒေ တစ်ပါး တစ်ပါး တွေ့တယ် အဖြစ် ကလို လို ဒီ ပုံ ဆောင်ပါတော့ ဆောင်ပါ ဝိဘတ် ရော လို ဒါ ဝိ စမဲ ယံ ပဲ ကလို နမီး စံပြ လောက နာ တော့ အေး တဲ့ ဘာစီ အငီ ခွေ က အချင်း စု နော်။ စစ်နာ ထဒါ စား စစ် စစ်လို့ နော် စံဖာ တဲ့ ငယ် အိမ် ဒါ စား လား လွေ က ဒါ ကျိုး ဒီတော့ ယူ တ ယူ တ က ဒါ ယူ တဲ့ မတော်တော့ နော် အချင်း စု ကလို ယိုနော် မင်းတို့ စစ်နေမှာ ဘာဒီ အိမ် ဘတ် တ တမိုင်း တဲ့ တမိုင်း နာ အရာ နီ ဘာဒီ အိမ် မုံ လို လွား မုံ ဒီ အိမ် မုံ လို လွား မုံ ဝေ လို လွား စမဲ လို လွား စမဲ နာ အောက်က စမဲ နာ နော် အရာ နီ စရာ မုံ ရန် ရန် တဲ့ ဘာမှ ယံ မစ ကလို နာ ဒီ မွေးဖာ နာ ဝါသနာ ကလို ဒီ ဝါသနာ ကလို တဲ့။